अरे तमारी, कई लाल टमाटर हो रिया। तो भैया, टमाटर कई भाव दिया? भैया, टमाटर 60 रुपए किलो। कई भैया, 60 रुपए किलो? अरे यार, घर का ने बस 100 रुपए दिया है और ये मारे पूरो बाजार करनो यार। और आगे देखूं। क्यों भैया, टमाटर कई भाव दिया? कई टमाटर? टमाटर 60 रुपए किलो। अच्छा, ये 60 रुपए किलो? अरे यार, सब दूर असो भाव लगे मारे यार। भैया, आधा किलो कर दीजो। ठीक है भैया। ये लो भैया, आधा किलो टमाटर। और बोलो। अच्छा भैया, क्यों भैया, करेला कई भाव दिया? अच्छा भैया, करेला? करेला 40 रुपया का आधा किलो। अच्छा भैया, 40 का आधा किलो। तो भैया, तम असो करो, 20 का 250 ग्राम कर दो। ठीक है भैया। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, ये चवली कई भाव दी? अच्छा भैया, चवली? चवली 30 की आधा किलो। अच्छा भैया, 30 की आधा किलो। तो भैया, असो करो, आधा किलो कर दो यार। ठीक है भैया। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, या कर दो फली। या लो, और बोलो। बस भैया, और कई नी चाहे, इनका पैसा जोड़ो तम तो। ठीक है भैया, झोला करो। भैया, तमारा हो गया 200 रुपया। ओरे थारी, आज तो कालापीपल मंडी में सब्जी को बाजार है यार, शनिवार को। पर यार, मैं घर से 1 रुपयो नी लायो, सब्जी कस ली जम्मा? हाँ, आ गयो आइडियो। अब तो मैं नी, सब्जी को पूरो झोलो भर के ली जम्मा। अच्छा भैया, 200 रुपये हुआ। अरे यार, घर का ने बस 100 रुपये दिया यार। असो करूँ, 100 मैं इमरजेंसी में ला लूँ यार। ये लो भैया, 200 रुपये। ठीक है भैया। ठीक है। और तो कई नी लेनो मारे यार। हाँ यार। अरे भैया, तो देख के चल ले। अबे साले अंधे, देख के चल ले, दिन दहाड़े मेरे में घुस रहा है। अरे बच्चा, थोड़ो देख के चल ले। तू मारे में घुसे कि मैं थारे में घुसियो? अरे तू रेंदे रे, चश्मा लगा के चल। भाग। देख तो लो यार, आजकल के बच्चों की पावर, डर ही नी रहे यार। आज तो मजा आ गया, बस 10 रुपया को होगा जैसो झोलो ही लानो पड़ियो और पूरो झोलो भर के बाजार कर लियो मैंने। चलो, यो पानी टूट जाए, जेके बाद ये पाइपलाइन सही करूँ मैं। ये पाइपलाइन फूट गई थी, सारो पानी पानी भरा हुआ यहाँ की जगह। क्यों रे, कर लायो बाजार तू? हाँ भैया, कर लायो बाजार मैं। ला बता तो, का का सब्जी लेके आयो तू? देख लो। क्यों रे, में तो जूता खाली पूरा, सब्जी कहाँ है? कई भैया, सब्जी नी है? ओह नो! अरे बाप रे, यो कई होगो? लेकिन 1 सेकंड। हाँ, मार तो असो लगे, वो बच्चो टकरायो तो मार से, तो उन्हें झोलो बदल लियो। अरे भैया, मारे साथ बाजार में नी हेरा फेरी हो गई झोला की। अबे साले। कई, बाजार में थारे साथ में हेरा फेरी हो गई? अरे हेरा फेरी तो आज मैं करूंगा थारे साथ में। तेरा हाथ पग तोड़ दूं इन बत्तर से मार मार के। भैया! रुक जा, हाथ पग, हाथ पग तोड़ दूं।